Etimu lo iwalun kojenara kwape Uganda Cranes kesi kwana ejaasi itolosete akapanakin kanu aretokin keda akwap naka Algeria kotoma aboliasio nuka African Cup of Nations qualifiers. Aboliak ŋun luda iŋarenikit coach Milutin Sredojevic kwape etutuoron kesi ejaasi idukurto akwap nako Tunisia eroko eretokina keda akwap nako Algeria kotoma abolia na itolosio arasi aoŋon olap kalo. Ekos Sredojevic ŋesi ejai amun ebe alomun aboliak luda itolosete amunyete otoma akwapin nu Imusugun kojenara kwape Bevis Mugabi, Allan Okello, Allan Kyambadde, Elvis Bwomono, Aucho Khalid, Aziz Kayondo, Derrick Kakooza, keda Steven Sserwadda kesi epote aiŋarakin Uganda ejok. First of all, you need to know that Yunus Sentamu, I don't know which way he would finish if I was not picking him from the bus going to Mbarara to home and coming back and playing on that CHAN. He's like my football son. He's absolutely in contention. He has been with us throughout. However, due to his personal challenges, he has requested to not be inside. However, having in mind that we need him so much, tomorrow morning we are supposed to meet and have him back. Aboliak ŋun luda imoriaritos Charles Lukwago keda Nafian Alionzi kesi epote aiŋarakin Uganda kotoma adoketait na aidar eigolo. Luce aboliak kesi emoriarito Kizito Mugweri Gavin, Lwaliwa Halid, Isaac Muleme, Enoch Walusimbi, Musa Ramadhan, Hakim Kiwanuka, Byaruhanga, Milton Karisa, Milton Kizza, Martin Kizza, Farouk Miya, Emmanuel Okwi, James Penzi, Martin, Youngman, Joseph, Fahad Bayo, keda Jagason Muhammad Shaban. Gabriel Esiku, kanuka TV East.